Acara ini dipersembahkan oleh Hai kan, akhirnyo aku dikeluarke pulo dari grup temen-temen Wong Soge aku ni. Ai, gawe Mang Cik ni lah. Biar miskin, tapi kaya hati. Biar jelek, asal miskin. Oi, Cek, sudah, Cek. Wayah-wayah kau dikeluarke dari grup Wong Soge, dak pape, Cek. Kite tu dianggap miskin dak pape. Yang penting kite tu kaya hati, Cek. Bener, uji kau ni memang bener. Bener. Tapi aku ni kalau melok Wong Soge itu galak dienjuk makan gratis alias ditraktir. Ilang laju men mereka ngeluarke aku dari grup. Ai, kau ni, Cek, nak lemak di diri tak lemak di orang namonyo, Cek. Dak boleh, Cek, itu, Cek. Kenikmatan yang hakiki tu, Cek, makan tu dari hasil dewek, bukan dari gratisan. Benar, memang benar. Cuman itulah, amen aku lah dak begaul lagi dengan mereka. Padahal kan tiap hari aku tu ditraktir, pula amen keluar dengan mereka kan dak keluar duit sepeser pun. Ai, dah, mak mano aku ni besok-besok makan ni. Kau tu, Cek, aku besejar rame, Cek. Alangke tarasan pule, oi. Untung lah aku kak ni dak pernah segrup sama kau. Masih segrup kau, habis gaji aku dak traktir terus, wow. Belum baik kau tu kenal Susi. Ai, untung dah aku tak malu, nang dah ngomong aja. Kayak gitu masih kok, oi, dah ada agamnya aku. Tapi men uji aku, Susi, eh, yang namanya makan nikmat itu makan gratis. Tapi kagek ke depannya aku dak bakal dapat lagi oleh aku lah dikeluarkan itu. Cek, mencari, Cek, mencari, mencari kehidupan, mencari kehidupan yang baru, cari duit, cari yang menanti ruang. Cek, kita tuh, kalau galak, kita tuh harus galak memberi. Kalau jangan galak menerima bae, Cek. Nah, Mang Cik aku beda memberi. Aku dak duit dari mana, dak dari Mang Cik. Mang Cik kan ngenjuk duit sebulan dak nyampe 500 ribu. Anu aku, aku gratis pula aku gawe. Gawe, Cek, melok aku begawe dak jadi asisten aku. Eh, jadi ponakan Mang Cik asisten. Galak ngado-ngado kau ni, Susi. Biar dapat duit kan. Galak Mang Cik ngenjuk 500, aku ngenjuk 7,5. Eh, pokoknya njuk ke aku gawean. Pokoknya pacak setuju, gawenyo tu dak pulak saro, tapi yang penting gaji rusak. Di mana kira-kira? Sudah, memang aku payo, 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 payo. Asisten aku, eh, lagi interview di ruangan aku, eh. Mang Cik. Ngapo? Semenjak corona ni, Mang Cik, eh. Ngapo? Kursi-kursi tu, Mang Cik, disilangi, Mang Cik. Oh, namanya tu disilang itu tanda tak mampu disilang. Wah. Bukan, kalau disilang itu salah dia tu. Oh. Terus apa ni masalah kau tu? Yo, sudah disilangi tu, eh. Dikurangi, Mang Cik, kursi sekarang-sekarang ini kau. Terus? Ayu tadi tu, Dari mana? Dari mana ni masalahnya ni? Hah? Ini dari mana masalahnya? Dari tadi masalahnya, dari tadi. Ayo ni, Mang Cik, yang ngomong. Tadi pas omongan ini, disilang, kursi disilang. Kok kurang kerjaan disilang? Ditandoi. Oh, ditandoi. Ai. Ditandoi. Iyo, ditandoi, disilangi, Mang. Apa ada masalah dengan kau ditandoi? Tidak tahu, mungkin dia bermasalah sama polisi kali. Nanyo pulo, jadi kena silang dia. Oh, terus? Nah, Mang Cik ni. Ya, kau masalahnya apa? Di mana? Masalahnya itu, Mang Cik. Ayu tadi tu kan beli krim perawatan itu kan, apa, perawatan untuk kecantikan, kecantikan Ayu ni, yang ada Tara ini. Nah, terus Ayu tuh ke klinik, ke klinik itu kan, klinik kecantikan itu. Ayu tuh tetegak, Mang Cik, nunggu, rame nian. Jadi Ayu tuh tetegak nunggu kursi tuh sampai ada orang berlari pindah dari kursi itu, baru Ayu duduk. Bagus namanya itu, itu namanya tempat itu menerapkan protokol kesehatan. Jadi bagusnya. Jangan-jangan di situ depannya ada ini enggak, apa, tempat nyuci tangan atau hand sanitizer, terus ada ngatur suhu. Ado, ado galo di situ, malahan, Mang Cik, security-nya itu di situ marah, Mang Cik, kalau ado orang yang dak bermasker. Kecak sini Munara tadi tu kan. Kenapa? Jadi, dia pakai masker apa sih, Bang? Oh, lupa dia. Keluar. Sama, di kosan kita ni kan keluar dia, orang keluar kosan. Uji sudah pakai masker, rupanya masker bengkoang itu. Oh, masker untuk muka dia itu, iya, perawatan tu. Bukan muka. Iya. Tapi, Mang Cik, ya. Cak malam, Cik. Hai dah, kesel nian aku lantak peraturan kosan Mang Cik yang baru ini. Laju izin perkawanan aku dengan Wong Soge dilepas, gawe Mang Cik lah, dikeluarkan Mang Cik dari grup aku, Mang Cik. Grup apo? Grup ku kawan Wong Soge, jadi wong kayo galo. Aku ni keluar, Mang Cik. Wong grup jugo tu? Ado wong grup di situ, pokoknyo banyak nian duitnyo. Asal keluar, makan gratis tu lah aku ni, Mang Cik. Iyo, iyo, iyo. Dak katek kalu dio ni cuman ngomong dengan, duo dengan Susi bae, kalu salah dak, Mang Cik? Iyo kan, kalu galak begaul dengan kawan-kawan Susi, yo. Heeh. Tadi, eh, dengar-dengar jugo ngadu pulo. Nah. Dapat duit 500 ribu dari Mang Cik. Sampe di mano aku ini? Yo. Padahal aku ni dak sampe nak nganjur 500, dak kalu aku nganjur 500. Bukan dak kalu, memang katek. Katek duitnyo memang Mang Cik tu. Dak, Mang Cik nak nganjur duit 500 ribu. Ah, jauh. Dak kalu nian aku nganjur duit 500 ribu. Bukan dak kalu, memang Mang Cik dak katek. Eh, tapi banyak, pergaulan Munaro ni luas. Jangan macam-macam ngomong, Ayu. Luas tapi bebas dak? Oh, dak. Nah, yang jangan. Penting asal banyak duit, jangan pacak traktir Munaro. Iyo, kalu luas dak apo, jangan bebas nian. Alah, pergaulan luas, tapi dengan yang positif. Ngomong tu jelas-jelas. Luas, tapi kalu banyak negatif, percuma. Nah, ribut pulo lagi beduo ini. Ini yang laporan. Ini maksudnyo ini laporan dari kursinyo disilang, yo. Selesai, clear kan? Kalu pacak dak apo-apo tu silang, karno sikoknyo silang, sikoknyo idak, sikok silang, sikok idak. Itu untuk jago jarak namonyo. Nah, kau datang tadi apo dio? Aku dikeluarin dari... Gara-garanya? Sekolah aku. Ya, gara-gara peraturan kosan Mang Cik yang baru ini, Nak. Ya, di sini kan juga protokol kesehatan, jadi jago jarak, jangan sampai rame-rame. Kau juga kadang datang cak arisan bae, tiap minggu datang kawan-kawan masuk ke sini. Iyo, ngapo pengajian? Setel musik kuat-kuat pulo. Kan yang penting kita bawa makanan untuk Mang Cik. Mang Cik tu lah yang makan. Ayu ni galak makan makanan jualan mereka. Katek-katek Ayu gak ada pernah di rumah. Eh, yang dikonjuk tu, kosan. Konjuk kamu. Nah, oh, dimakan tu lah. Bukan konjuk kamu. Memang, eh, ada. Katek, kata siapa mereka bawa makanan? Ndak boleh bertamu, ndak boleh bawa makanan, ndak boleh. Apalagi bawa makanan dari luar. Ndak boleh minta kembang. Lah, kok kembang? Kok kembang? Kau kan ngurusi kembang sekarang. Ya, tadi tu kembang, ini lah beda lagi. Nah, dan sudah malah aku, sama aku kamar Bella, merenungi nasib aku ni, ngapo aku dikeluari oleh kawan-kawan aku ni. Ini tadi pala aku. Eh, eh, sini, sini, sini. Coba sini. Ini masih ada second lagi, Bang. Sini, sini, dong. Hah? Sini. Oh, sudah, ya, oke, lagi lah. Oh, alangkah lemake. Oh, awal bulan. Duit banyak. Nak makan apo pacak, nak meli apo pacak. Oh, dah. 100, 200, 300. Oh, 300 ribu. Oh, tapi ini duit banyak. Nak makan apo pacak. Malas berak. Lantak duit banyak ini. Eh, udah. Udah aku. Kau kak manggil bute warne, aku dak acak nyingok nominal duit. Tapi kau ni begaya bae kau ni. Begaya. Duit 8 ribu diomongke 300, orang ke cara melenceng, ya dia. Biaso, kau ni cek tau awal bulan bae. Iyo, itulah hitungan awal bulan. Kau ingat tak kampung Dayah? Ingat dulu, Dek, ingat dulu. Hah? Nah. Nah, berapa itu? Aduh, dalam sini. Iya. 300 ribu. Oh, iya. Eh, kau ni, mama gue nak minta, iyo. Lagak kau ni, Mang Dial, duit 8 ribu, diomong 3 ribu. Kau tu, kalau nak banyak duit tu jangan bermalas-malas, Mang Dial. Ikat, duduk-duduk bae. Eh, jangan basing-basing kau ngomong Mang Dial males. Mang Dial ni bukan males, kecapean. Mane ade, kau tu penyungkan, segale gawe nak diupah baru gerak. Kalu awal bulan ini dak perlu nak upah-upah, gratis juga ya. Tapi nyuruh Mang Dial ni. Eh, kau ni Susi. Dak usah nak awal bulan bae, Mang Dial. Kau, eh, suruh tu dari awal sampai akhir bulan. Itu pas sudah jadi job desk, Mang Dial. Jangan besar iko. Malu dengan tetangga sebelah. Iya kan? Aku tu dak agem ya memang dengan persepsi kote. Mane program kerja kau tu nak tunjukke? Oh, program kerja kagek 2021 kagek. Mang Dial buat program kerja yang paling bagus. Iyo, kalah kau bentak Mang Dial. Susi. Ngapa? Kau kikir galak tak? Tak belike makanan? Ah, dak usah, Mang Dial. Serius aku, Susi. Iyo, maksud Mang Dial mak ini, Susi. Amen kau nak keluar cek Lela, Mang Dial nak titip makanan. Woi, Mang Dial belum makan, Susi, lah tak tahu dak masak ni. Nah, mumpung Mang Dial lagi duit tu duit. Ada kaki kan? Ada tangan, panjang beli. Iya, tahu aku. Cuma mak ini lah bukan ni, lagi malas bergerak bae. Lagi apa, nak istirahat dikit kaki. Dak boleh, Mang Dial, jangan galak males-males, Mang Dial. Nak jadi suwe hidup ni. Aduh, kau. Ayo, dah, dah. Dah lah, ini dia, Susi. Kau nak pergi kan? Aku nitip ya. Nitip belike sabun cuci tangan. Aku nak keluar takut corona, nak kau yang keluar. Nah, iyo, pastinya omongan kau, Munaro. Ini aku juga takut corona juga, Bu. Ini si Ika ni pokoknya dak bagus kali kamu kan. Bergerak dewek, keluar dewek, jangan nak nyuruh-nyuruh wong. Pemalas gak penyungkan kali. Mak mana nak maju hidup? Aku juga kan sungkan, takut corona. Kata, yang kita suruh biar gimana? Bukan itu, kalau terpaksa corona itu bisa kita antisipasi. Kita itu harus pakai masker ke mana bae. Kalau keluar juga harus menjaga jarak. Terus juga jangan lupa mencuci tangan. Jadi terus kita ke mana ya? Nak pergi ke warung ni, kan? Iya, kami lebih ke Susi. Iya, lebih. Aku kata kaget kan zaman aku. Kan, dak percaya aku, dak percaya aku. Ah, dah, pokoknya aku nak nitip, duitnya kagek kunjuk, eh. Iya, Susi, eh. Tolong, eh. Nah, itu, nah. Tadi kocek dah bela itu. Sudah. Acara ini dipersembahkan Acara ini dipersembahkan oleh